Edo. Iveren. Teve. Wana du kwagh wama. Nder nahan ka u se sugh Un man se due se za ajiir ase. Se mba hiin ken icam, icam ikenge. Yô mba ve suur sha Ter yô, ka kera cia ga, kwagh kpa ban ga. Se wa nen icam la ju môm tseegh. Yô mba ve suur sha Ter, mba kera cian ga, ve tile dông je, er uwo u Sion yô. Ka pe se kii vough je la. Hegen se mba ôron ken icighanruamabera u Aôndo, se ôr ken Pasalmi ker la. Pasalmi 104 la. Se ôr pe Ter a lu u hemban jimin cii la, ka Un se lu wuese Un ye. Or u Aôndo a kor nan yô, kwagh una ban nan ga. Ka Pasalmi 121 se ôron ye. Se mba ôron avur ahar sha utar la man se kii. M kende ashe am sha iwo, ka han iwasen yam ia va? Iwasen yam yô, ia va hen Ter, Un u a gbe sha man tar la. Una de nguhar wou ua dôôr ga. U a kor u yô, Una er mnyam ga. Nenge, u a kor Iserael yô, Una er mnyam mayange ga. Hen ape se ôr heen ne, ken Pasalmi 121 ne, kwaghwan ngu hen atô wase, sha u tesen se er se cii se ver ishigh sha Aôndo, u se civir Un, man se eren ishima Na la. Ka wen tseegh a lu a agee man a lu u se ver ishima her a Na ye. Ne mbayev av, Edo, Iveren, man shi Teve, ne mba utar. Tôô nen sha angahar a mbamaren enev. Daan nen adua, civir nen Aôndo. Nenge ape se ne gba i kaa er mba ve ver ishigh sha Ter yô, Aôndo Una de er ve va ahenge ga, kwagh môm kpa una ban ve ga. Aluer se mba civir Aôndo yô, Ter Una wase se ken akaa a jimin cii. Ter Una lumun a hemen se, sha er se ungum kanum nahan a due a vese, man a hide a vese sha ajiir ase, ken ityom yase kpaa, iveren Na i lu a vese. Ken iti i Yesu Kristu. Amen. Se er nen msen. Icighan Aôndo Ter u hemban agee, Ter doo wou hen atô wase, se nyian kpa se mba sha ishigh you. U kura se man u nder se, u na se akaanem ken icighanruamabera wou u se ôr ken Pasalmi 121. Hen ne u kaa wer se kende ashe ase sha, man ka we u lu sha ye. Aluer se kende we sha, sha a we yô, hanma kwagh u kwagh a gbe se sha mi jimin cii yô, se zua a mi. Sônon sha ci u anmgbianev asev mba la mba ve kav iti you, ve kpa na ve u kaven iti you. Sônon sha ci u anmgbianev av, ior iwer, wen kpaa na un a kav iti you, kua mbagenev mba se fatyô u yilan ati ve kposo kposo ga. Dooshima wou man bem wou a lu a vese, iti i Yesu Kristu mba sônon. Amen. Amen. Ka sha mi. Edo. Sir. Teve. Sir. Iveren. Sir. Hegen m ngu duen vea Teve, se mba yemen shin tiev. Ve sôron alum. Nahan ne due vea ngô wen, a jini lu wasen un akaa a doo ne er la. So ne hegen ne fatyô u moughon zan, zan sha ajiir la vough vough. So ne hegen. Ana doo kwagh wama. Ana doo kwagh wama nahan ne nôngo ne ya. Ongo. Ana Duku. Mtom nena? Vihi ga. M sugh. U nder hen nena? Se wuese Aôndo. Kai, m sugh. Kohol wangôm Chasho her je. I kon ya ya ha sule lu sha vea Teve. Sule u lu sha jime sha ne? A yem sha mi vea Teve. Anmgbianev nav mba kasev, mba Iveren vea anmgbian na Edo mba je? Ve yem shin uwagh. Mba hide ga? Ee. Edo. Iveren. Ne nder nena? M sugh ne. Za wa tugh tugh ga. Kai, Edo. M va kpa mba ve yem sha tiev sha la nahan, me za ve kpa me da yôôso ve man me hide. Ka sha mi. Shighe la nahan kpa ruam kpa ne er ne bee. Ba, to ko nungwa ga. Dia ba, ba nahan. Ja. Mo rune. Mo me tôndo no ba lu ha lom sha na. Ka m ungwa nyu, Ongo Chasho. Ongo. U va sôr, ka u va sôr mtom tugh tugh, Ongo. Ka ne, u nder nena? Ee, ga Teve. U sugh, Ongo. U nder nena? Vihi ga cii. We ka u nenge mtom ke. Kai. Ka m nenge u ken ve gbila mi len yo ye. Ka ye ga. Ne ya ga. Mba nôngon ne kwagh ne. Ya me mba va ga, kwase mba nôngon ne mi se alu wan. Mba shin ya ve, Ana Duku, ka ne mba sha tiev ve. Ka ye. Yô m va yôôso ve ne. Ongo Chasho. Nahan me hide me za mo kpa me da ya. Ka sha mi. Sha m lu nyom ne ya. Na je je na yi va se ne ondo ya. Kwagh jim jim ne due ne. Ami ka pe i lu je la. Ne lu ka kam hen kwagh nahan. Ka pe i lu je la. Kama ha yi va se ne ondo ya. Inyom ne kam ne kpa. Yam no vire ne ondo ya. A mo tile sha. Kpa je me cha no me dôron ya man ka mo me a cha je la. Alu Aôndo na ma ge ya. Kai, ma kwagh ka dôron ka se suur sha Aôndo. Anmgbian wam Chasho, ka me nder, me lu a nenge a ga, me yar kpa tom ngu zem ave u eren ga. Ka kôr a ka me nder a mba sughun ken er ne kpa shi ka m da yôôso ve nahan. Chasho, i kôr wou ne ume ve? Kôr ne ume. Aje, nyon ne kpa u ya nan la? Ka kwagh zungwa nen ga. Mimi. Ka kwagh ka m wa ne kwagh je ne. Kpa ume iyol, je le yôhôl yôhôl. Ka m kaa me ne kpa lôô nen kwagh, de tsembelee di gbe nen uwegh ga. Sha iye ga, u me tsô. Yam, m kaa me ityô ker ior fam u kaan la je, m ve lu atine, lu me taan va lôô. U nenge m lu lôôn, ka kwagh ne m nenge ve m kimbi wan mbayev mba makeranta ye. Shi ka m koson iyol yam kpaa ye. M kaa me m ve lu atine taan va bugh u kpa da lôô. U fa ga. Shi ka u nde lu eren di nyi? Kpa m ne kpa wura nôô. Ka sha mi. Me va. U nenge m tee ka ma lu hinya gburugh gburugh ga. Je m ngu a si ye. Nahan mo a tem ya la ga. Aôndo wase a ma me mough a mi sha. Tôô. Ka sha mi, ungwa m, Chasho. Nahan mo m ve di fa a mo hemen mbanga. Oh, ka sha mi. Ka sha mi. Ka sha mi ongo. Za to do. Zu kwagh ya wa. Ka sha mi. Mo hemen ne vene. We za ya ken wa kpa. Ka sha mi. Je le ma kwagh ngi ga. U ka wa ne kwagh kpe m lu ga. Chasho. Mo ka me ngôôr ga me de me nyôr shin ya. Ka sha mi. U ka u wura gua nôô, ya wa nôô, wa bu tama atine lu me ta na ve lu, u ungwa ga. U pa u da wa. Aôndo nôô. Mbe kpa ha zwa la, se kaa se ne wene ve tom tsô. Ope. Ka sha mi. Se za. Za nen dedoo. Aya, e kon ne me wan, or ne ve ve. Mo tsô. Aya. Nyon ne ya nyare. Je ne m nenge a lum m or la je, kpiligh mo kpiligh iyol kpôr kpôr. Aba. Gande. Nenge. M lu atine a han, nenge, atanga sha ma. Un ga a lu gô gô gô, ka be nunu a er sha ma ne, yise sha ma je ne. Sha ma ki ga, ka be won lu a lu je. Je ne a lu si de, or ne nahan ka ya. Se cii se mba lu ikpan, nenge mda a lu mi humen sha wala. Dapon! Va ikônough mbu kam kam mbu nenge va nya ya u van a ikônough, ko u de se va tile tile sha. M fa nyi? M fa nyi due? Shi won. U er kwaghyan kpa? Kwagh ka m wan a we je ne, nenge je ne, nenge se ve je ne, se va nyôr. U ngu a er di kwaghyan ga di tsô. Mo nôngo se ya kwaghyan. Hai, yem ase. Opim. Mo ya kwagh la zam iyol, ungwa ga. Kwagh la ka kwagh u zan iyol. A zam iyol. Mo a môm la u gbe mo se gba den or ne nahan ga. Za ker gbenda, ungwa ga. Nenge mbi ase kaa her a ve iyol mbi nule gundu, ki timbe her la. Nahan za se ker gbenda nahan se wanger kwagh la sha. Nenge ne mbi a lum la. U da nôô ya or ne a lum u ka ya, kpa ka i kpiligh iyol. Nyam gba ye ikev i môm tseegh ya la ga. Nahan mo yô, me fatyô ga, ungwa ga. Ityô ker gbenda keren wam yô, ka wor u gbenda keren wam ye. Me kaa ishima, m ngu a yila, m kaa ishima, m gba keren gbenda ga. Ka we u tesen gbenda, me za kpirididi ye. Nahan u kaa mo u lu gbenda wou ye, mo kpa m lumun. Man u ngu wan ye, kpa u ngu mo u fan kwagh, va se môr u kwagh. Va. him out. Watch him out. Mosha, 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 mosha. Mba zan hemen u ungwan loho ken iyange i nyian sha zwa u Reverend Pastor Aômile. Reverend Aômile, ka ian you je ne. Sugh ne cii sha ci u loho u nyian yô, a ngur ngahar m soo me se ôr ken takerada u Yobu. Yobu ityough 1 ivur 8 zan zan 12, ngu un 8 hire ken ya zande ga ôr. Ape m soo me se nenge sha mi hegen yô, Yobu ityough 2 ivur 3 zan zan 5, m gba ôron ve. Nahan Ter kaa a Satan er: U fa kwagh u wanakiriki wam Yobu dedoo kpa? Gadia ma or kuma sha a na shin tar ga, ka or u mimi u perapera u cian Aôndo palegh kwaghbo. Ka ape se kighir la. Hen ape se ôr Yobu ityough 2, ivur 3 zan zan 5 ne, anmgbianev. Aluer ne nenge yô, ityough ki m vande yilan ne, ityough ki hiihii, ivur 8 zan zan 12 la, ne kar yô, ônov mba Aôndo va sha ishigh nagh, nahan Satan di kpaa shi za va tile ve nongo. Mba pine un yô, a kaa ka ken zende u wue wue shin tar ne u kôndon man senen. Nahan Aôndo pine un kwagh u Yobu yô, a kaa wener ka gbilin Yobu a civir Aôndo ga. Ka gbilin Yobu a civir Aôndo ga. Aôndo wa Yobu igar, kua ya na man akaa a na cii kase. Nahan aluer Aôndo na ian kpuaa, ka una nenge Yobu nyiman un sha ishigh nagh yô, ken ityough ki hiihii la. Satan za er Yobu atsan zan zan zan, wua ônov nav, vihi akaa a na kpa cica cii man shi de Yobu vea kwase na ve uhar. Kpa Yobu gba nom ga, a tuhwa Aôndo ga, a er kwaghbo ga, a gema shin ape Satan lu kpaa ga, lu suur sha Aôndo na her. Satan kaa a Aôndo wener a na un ian una bende iyol i Yobu ave, una bende kwavyolough u Yobu ave. Nahan hen kpaa Aôndo shi na un ian, kpa gema kaa a na, kpa ka uma na tseegh de bende a na ave ga ye. A na un ian, ka uma tseegh de bende a na ave ga ye. Itinekwagh i adua wase, er i ser mbu nyian yô, Wegh ku Ter, Wegh ku Ter. Er wegh ku Ter ka ku a lu sha we yô, tsô nan va sha we, tsô nan nan kpaa Aôndo ka a lu kuran we, a lu hilan we kpughul, zayol u lu lun ga, u lu eren akaa a u yemen, anmgbianev vea lu kohol we sha ibo. Angerev vea lu ôron akaa sha we, kpa wegh ku Ter ku lu sha a we yô, kwagh u zan iyol môm kpaa una lu ga. Yobu kpaa, aluer se nenge yô, er a suur sha Aôndo na sha mimi man sha gbashima man a vangertiôr yô, aluer u ôr Yobu ityough 42 i lu kure a kaa, Aôndo hide un akaa a na, hide un shagba na, hide un inyaregh nagh, hide un mlu u dedoo na, kua iyolough na doo shighe la bee, wegh ku Ter. A zough u kwagh môm kpaa de kera za un iyol ga, nahan se kpaa anmgbianev, sha ci i le se lu, aluer se mba eren akaa man se mba zua mo pe zuan a zayol sha akaa kpaa se de henen ser kwagh la una lu ma kwagh hen a vese ga, gadia uwegh ku Ter ku sha a vese, nahan una lu kuran se. Ter una lumun yô, a sôr mkaanem man ken asema ase, sha er se lu mba suur ken a na sha mimi, sha gbashima man a vangertiôr, sha er sha mhide u Wan na Yesu Kristu yô, se kpaa se lu a na imôngo yô. Hegen se pine anmgbian wase Chasho nenge una kure se loho ne sha msen. Se mgbôghom nen a Ter wase ken msen. Sha nahan Aôndo u uma, Ter u dooshima man u zungwen mhôônom. Nyian kpaa, u na se va kumba hen shighe ken, nahan se ungwa mkaanem ou, man i lu pasen se, a tesen se ikyav sha anmgbian wase, u ken ijime ker la se ungwa mkaanem nam ken Icighanruamabera Yobu. Jôkera. Ye, Orpen. M za shin ya kpa m kohol we her ga, i wer u due sha akôngo. M va nenge, un sule ne lu zan yô. A kwase ga kpa ma m nenge ga, fa ga. Sule wase hange yase je. Ma m nenge ga shi me er nena? Na we doo. Mba lu kwagh môm ga na, mhen gba u sule doo doo je. We nenge, we doo ga kpa we nenge kwagh wou. Yô cii mba lu kwagh môm ga. Kpa m er, ka ga nenge saka. Yô, mbagenev mba yan a lu a msha u ya ve, igen, ka pe sule kôr uhar je ne, nenge ma sule wam a lu. Nahan ka kwagh ga. Ah, ka me ya ken, nyôr la, m ya, nyôr la, ya tsam ngu ganden or je ne ga. Jôkera, er kôr a hie, ica shon nahan cii been tsa i er un kwagh kpa bee ga. U, ka kwagh la za u iyol ga. U van heen ne kpa m kaa ken ya na, ka kobo un de wor wam ne. Ngei kpa m imba karen je sha inyam kegh, mba yan tan a cam. Kaa va se tema inya, mo kuma tile sha wasen me kuma ga. Nahan se er nena? Mo m vande kaan a we je, mer ka we u lu mhen wam ye. Shi u ngu ashe am, aluer u kwagh u nenge a mo kpa m nenge. Mhen wou la mo ka m lu sha mi vough. Nahan ka u se gba den kwagh ne ga. Na alu u ne ngu taver yum yô se mem, u ngu ungwan ga. Ker gbenda se er kwagh ugen ye. Me tese u gbenda, ungwa ga. Kpe la ken mo lo. Dôkôla hiyana. Wan Adughu. Wan Adughu. Ma ve ya ca ca cii. Ma mkpele ga cii. Ma ne ye ile mkpele u kunguru. Me jime je iyange ngi va kaa hen a ke kar pe tema hen ga icuo, icuo ngu nyima je. Ka er un pe mo nom u yemen kwagh wam o. M tôô a kera u ngar we mi ya. Ngei mo mba maa mo iyol yemen sha tembe mo, me za zua a kwagh tsen kpa me bende. Ka u ndôô na kera doon kpaa ga. Atômkera. U za hana? Za shin ica shon. U za er nyi? Za wa kunguru. Ta te igba 5000 utaan. A lu kunguru tar a? Tar jighjigh. Kaan we je ne. Ne ke be zua yi. Doo inyaregh ne nga. Doo ishima. Ka ko kenge ga. De u nyôr shin ya, u za er iyol. Atôkô, ka gwe kunguru u me. Tar jighjigh. 5000 utaan. Zan zan he je mba ôr inyaregh. Ka ko keren ku je ga. De u za er iyol. Sa kwagh doo kwase ka u duru zege ba kondo. Ma se ba gena sa kondo zua inyaregh sha wo. Nenge mbi a m lu ne. U nenge ga. Nenge mbi a m lu ne. Ka wan a lu ngwam. Wa ka zozo kpa kôr ga. No, mo m ungwa mi ne mbe kwagh la. Shi yô. Na kwa hamba. Ba ora ne be, ba ora ne be ikyo ye. Orpen. Nga ke mo yange bana. Yange be ma tôô mem ungwa wo ma me hide shi m za mem inya ye. Mo ka m kaan je, me za shin we maa shi u ve ye. Atôkô va kaa hen, a kaa we ne, ica shon doo i lum bia 5000 sha gongolo jighjigh utaan. Gongolo utaan je me ne? Gongolo utaan je me. Va ôr inyaregh pepe je zan zan, iyange ka i been ne, mba kpoghol a mi ga. Sha ci u ngu a Ter u lu ne kpa ne se kwagh ga, man se mba anmgbianev nav mba kiriki. Kwagh ngu a tser we, tser we za sôôn wer a wase u kpaa kôr wa ku u zan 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 zan, shi a na u kwagh la ga. Me yange anmgbianev mfanye yam va nyôr hen yam, ze u la a nam di den u a vough, me gwa u la a gbuke yem ne. Venda je man ma yam gbede ken inya. Ungwa inja ma nya kuja ero la. Ve iyol. Wa gbera vesen je la. Nahan mo ya kwagh u mo lôhô na wea mough sha. Hey, Wan Adughu, kwagh wam a. Kwagh wam, va kwagh wam, inyaregh yam ki m tôô. Inyaregh yam ki m tôô. I tôô ki. Inyaregh ki m koso hen, tu ne. I tôô ken tembe ken. Kwagh môm ga i tôô. I tôô, nenge, i tôô. Nyi wa hem cile bu cii cam cii kwagh na mi. Kwagh môm ngu shin mi ga. Wan Adughu, kwagh wam i tôô. Ma kwagh ma u zan mo ka nyi? Kwagh wam i tôô, kwagh môm ga, ka kwagh da sa ne sa ga. Ije bi si shin inya je va wa kwagh shi wa ga. Aka ya na lu ne ke ca kono. La ne ishima te kwagh wam a. Ka nyi kwagh sha won ne? Sha shon i kwagh môm shi ga, i tôô, i tôô inyaregh. Mega, Joshua, u wa inyaregh kira ki nyi ve u gum u gwe shin inya? Wa ka ki kpe ye me bôr u ne, kpa bôr u ka mhaa ne, i tôô gede. Ma we kô we kwagh vi wa, wa vele ve inyaregh shin toho. Ne yange be, ne va na inyaregh ki ya u lan tar u hegen ga. Kpa pe mba i mai kpa ve yem kuma kana, yam ya terem kem kpa njô. M kaa na me va dôr u ne lum ne, ma me kimbi un inyaregh, na me va ne yange be, m wa ki kpa, m va wa hen gi. Shi u nyen huan ato u kpa lu her ga o. Hegen va nua de, ma i dugh. De, kwagh er ga. Se mba se ker, ungwa ga. U ma ta igen me ne, nam ka terem kem. M tindi lo me ka terem kem, m ngu zan nyian pepe pepe. Me zan ne, yem za yan injô hana. De bu puum ki me mba er makeranta. Ka peta we mo je la, ga mam ka me se ker. Orvesen, usu va kpe mi. Ka se yem ne ha ya i yere er jo. Se yem ne. Aye. Orvesen, usu va kpe. Ka se yem a ya. Kpa mo u sha tar wa wa te ve. Man ka nyi kwagh sha won ne? Adughu, kwagh wam ka se ye. Ne se ve wa iyol hen kpa kwagh la ka se ye, kwagh wam. Ka se ye. Kpa tôô a va ca inyaregh kwagh sha. Inyaregh kwagh sha se fa kwagh se ga. Mo ko we kwagh ta ve. Me ni na. Bu te lu me. Tiki lum na u ônov asema gbene wou na u te or sha mi ga. U tôô inyaregh de yer iye shin toho. Ku mba ta ne se mbia kwa nye lu tu ôngô. M koso inyaregh ki me se va ma mu ôr ne ga. U te ye inyaregh ve kwase gwon. Ki ne yi kwagh gbere yô. Inyaregh ki saa ye. Ku. Ki ye ne ga inyaregh ki saa ye. Na je ne ngi yô, wase cii i ker inyaregh ve. Mo nahan mo m kaa mer, we kwagh za u iyol u yila anigbian wou u kiriki u ôr nan, nahan we nahan tar a? Una nahan, ma nahan tar a? A dugh kwagh wam di kpe ga, ka se yem nen. Kpa tseegh a kwagh ga. Opi ngu je? Oka. Opi ni? Chasho. Opi, kwagh tambi wanngôm. Ka nyi nahan la? Nenge na ko yam lu a lu ngwela ngu we fa gbenda ga, lu van shin we wanngôm. Se tema nya, so wa mshkala. Sha mi. Wane tambi u kpen kpen wanngôm. Tema nya la. Opi ni? Ngwa yô. Opi wanngôm, m kaan we je ne. Inyaregh ki yange m tee lu m hen ve mbôron me ki saa ne, zan zan nyian m ngu a zua a kwagh ga. Saa i kpa gedee cii. M fa hua ga. Mayange môm ne ande kaa ner kwagh za iyol ga. Yange se kaa ser inyaregh kira kia hide keng, nahan zan zan nyian lu a fa gbenda ga yô. Kwagh m ngu a fa ga wanngôm. Kwagh tsô. Er u nenge yô, u nenge i ze iyol kpa yam da ya injô ha terem ken kpaa. M lu fan me ka inyaregh ki me kasua ne me dugh ve me da kimbi terem ken me. Yô, se mbua ve ne m wuese iyol me ze aka. Inaa? Inyaregh i kpa gedee cii saa. Se yan ne kaa ne, ne kerem, ne wasem keren, fa me la ka hegen a ma nôô, wo ka wen, ka a vindi ene zua a mi ne. Tô wanngôm, mo yô, kwagh wou ka u wam. Aluer me fe pe inyaregh kila ki a ze, ma m lu inyaregh kila fele fele je, ma m fa ga wanngôm. Yange se ôr nahan kpa se ôr imo i mbagenev se mba ye, ve er nahan yô, ve hide a mi. Mo yô, wanngôm Opi. Ka er i lu ne, u anmgbianev mba kiriki ki ijime yam ve, m lu eren beere ha ci u wase nen keren, man ne lu zuan a hua ga, hegen mo a mo yemen ha uke. Me yem ha police. DPO kpa ka boki wam. Nahan me da ôr un tsô un tindi or u haa keren a, or u da zua a mi ha ikev i nan la, mo ve nan cii se kpem le. Chasho, u me ôr we kwagh u Ter dase na nahan, se kpa se wa iyol u se lu ape u ker inyaregh you da cii yô, se va se ker se ver we ityô, se gba den nahan ga. Kpa u ve hen je ishima ican kwagh ga. Baba, dugh inyaregh nam ga, dugh inyaregh nam m da ya. Tindi me va a ka, me tera ve je iyol. Obile, ka tayan sholi inyaregh ki saa pe ne ga. Ka ta ya jo. Tani ma ku ke ga, tani ma ku ke ga, kile. Kile, kile. Ni inyaregh ki jo. Ta ni inyaregh ki jo. Apo, Opi ma ka wa mu wanda wo no wo ne. O, dane lo, be mu wa mo. O be mu wa mo. Baba, ungwa se na vita na. Tem kura, tem kura ku yo. Ka ma due ku wono. Ma kwagh. Ityôker! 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 U ya la? De. Ka nyi u a ken ken nahana? Ka nyi? Kwagh zam iyol. Ka nyi? Ôrom ga, ka nyi? Kwagh zam iyol. Ka nyi zough iyolo? Ka nyi? Kwagh zam iyolo. Kwagh zam iyol. Ka nyi kwagh? Ka nyi? Ka nyi? Ka nyi we ken ken nahana? Opi. Opa ni ve. M fa nyi? Ye no ya no mo taba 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 nahana. Ka ye le. M fa nyi ngin ka u kase ga, ka i nomso. Ma se u yila je ishima a ta kwe. Nahan ishima i ta u kwe ka kwagh wam ve wanngôm. M fa nyi kegh u yem a yem? Ka nyi? Ka nyi wanngôm? Se yide sha hua. Ina u gbe yen u ma ta toho yum nahana. Se tile, ha, ha, kwase tile. Ka nyi? Kwagh zam iyol. Ka nyi kwagh? M tema hen ya wam yô, Chasho va due her iyange i been ne. Nahan ôron kwagh u inyaregh nan mo, er inyaregh ki yange i saa un kira la un zua a mi ga. Mo kpa m kaa mer, ei, mo kpa m ngu er se fa ivurugh ha kwagh u inyaregh la ki hii ve ki se keren de ga la ga. Ica gbe ga yô, maa i gba di ior da due a gba yamen la shi. Gbe di due gba la. A due a mi ki zo, ru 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 ru, va due a mi, va ta ma, va due ta nya. Me ye me ye me ye na bu won ga. Se tema nya, se tema nya, ka se tema nya, ka se tema nya. Se ni wa ne yande wa. Ka nyi ya wan u ne wua olo? Man, u la ngohol ikpa ye? Wan wua ikpa ki won ga. Me yem, me yem, me yem, me yem, a ma cha to, ma kohol mo mi. Na u i eren na. M koso ikpela kpele kpele je. U ve ikpela gbo u la va nenge a mi cha ken ken ga. Kpele kpele gba di u ze iyol kpen kpen. M wa ikpela shin ityô gambe yam, m tôô butu m cir sha mi. Ma tsa er na ve se nenge a mi ker due a mi. Ye ka m kaa mo ngu fetyô u koson ikpela ga, tôô va na mo m koso ga. Ma ta shi ka i koso kwagh nana? U wa kwagh ken iyou shin ityô gambe, u tôô kwagh u cir nahan, shi ka i koso kwagh nana? Kwagh ka nyi gba kwagh la nana? Ityô ken za iyol kpôghôr kpa ka kwagh u ikpaa ga. Kwagh, kwagh shi ka nyi? Kwagh ve môm ôron yô. Chasho mough u mo nongo ikpela nahan. U, u gwa ngoma, u gwa ngoma, u gwa, u zekwe to gwa mega. Kila, kila, kila. Mega, u zekwe to gwa mega. U, u gwa, u gwa ngoma, u gwa ngoma. Kila, ongo, baba. Ama tete. U nenge tsembelee, a kpe. A kpe njiir njiir. A kpe njiir njiir. Kpala nahan a nda koso. Ke kongo shin kongo ne lom u ungwa mbu u mbu u nenge a mi ga la. U shi u pine, me pine kwagh se er yô. Ngu me gbele na yo so. Me ya fa me kwagh na ne ijen nahan la je ga. Te. Ya u kaan we u ker gbenda ya, se time hungwa se kar a or u ityom a or ne sha nahan, ya u hungwa gbenda u nyi ya u nan mia u mo ker. Ma ko ya mara wala ga. Ityô ker ka shighe u yamen kuma, ityough inya ne ga. Due mbamhen ou mba ka u due a mi ve u tahwa ve mzala. Ka u yamen ne yagh hegen suwan ityough inya ga. Kwagh er cii kpaa ga. Tor mba ilen a ga, se yem, se da kpela, se da kende ve hunda, ungwa ga. Ken hunda ne jijii jijii, na i lu inja ka un iyol na, a due ve. A gbe hunda na ye. Mese kaa sha ga, kwagh ne ka kwagh bo. Orpin kwagh ne ka kwagh bo. Ka kwagh bo. Ka kwagh bo. Ôson nyer ker ye. Wana Doko. Ko Chasho je kpa. Chasho duen atetan je una za shin orpin je, ngu a hide ga. M kpa m va kpa m nenge a na ga, me shi me ngôôr ga. A tso m dugh atetan je, m ngu a nyôr ye ga, kpa m soo me lam ve a na kpa. Er m ve m zua a na ga, m shi me za. Saa u kohol anngôôv her ga, man tugh ile nahan yô, shi u di kpa. U fatyô ga, saa u gba yemen yemen a? Man tsô ka u ngôôr, m va ka u ngôôr keng ga kpa. M fa m er ga, de m za ngô ga. Deve. A kuma ne kpa ne nyôr, ungwa ga. Ne saan ne won ga kpa mo ga. Erdoo. Mama. Wuhe kpa kôr yum nahan nyôr nen. Nyôr da yav nen, wuhe kôr yum. Deve mo tine ya. Ma mough sha sinyôr, una zende kuma ôson ne hide. Ma sôron kpa me ga. A i don ne kema we mo bughun ya man a gba yaven yaven ivun. Bene, Erdoo va nen ne kwagh ter wen ka a eren. Joshua. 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 Baba. Deve, sugh, sugh. Ne mba nana? Sugh. Erdoo. Sa. Sugh ne. Toko. Wow. Sugh ne. Deve, ma za we u nenge wan gba ivo ne nenge, nenge u nôngo pa va gba nahan. Jen za ato da ker kwe kwe va nôôn a ya. I ve eren? Baba. Erdoo. Baba. Mba nengen a mba sangen shingapahan mam da umbur kwagh. Yô, za ka sua mbia mo 11. U zô a, m fa nyi una tôô ga, i wada puru i, a tsuki gambe una va a mi ne. Mo kpa m soo me nungwa me ijir, me ya kwagh ve ve ne nyian. M sugh ne. Za nen fele. Yô, ka ku nôngo kwagh tsô. Saa me gba kende ne nahan doo. M sugh. M kpa soo. Wana Doko. Aye, kwase gbedon, kwase yô. Bee er Chasho va kera ngu ka huan ne gbing yô. Eh, huan se ga, ka m lu ve mba er a ne ga. Aye. Huan se ga. Kwase gbedon, kwase yô. So. Mboso. Ka so je me lam ve we kpa ko fa. Cha gba hegen kpa fa yange Chasho ka anngôm u vesen, yange lu pôr we pôr je kpa. I gba cie mo iyol ta. Nyian ne m ve me lam ve we yô. Je u fa, ka lum shin ya shin la hala nahan ki lu me yange a bee yô, m va me me ve ve ne kpaa. Taver, mo m ungwa. Taver, mo m ungwa iyongo i kwase. Wana Doko, ngu kaan me, sha ijiir yô, u doo mo doo kwase ishima ijiir. Fa me yange m doo ne je, ne da eren ye ga. Je ve m lu ôron ye ga. We hegen nahan, m mem tsembelee nahan tsô, u gba lun han tswen tsô. Ka nahan ve m ve yô. Nahan u soo u va mough a mo han yemen a mi pegene? Ei, ka kwagh m lu ôron la ga, me ka u doon kwase ishima kpishi. Nahan ma m lu hen ve we shighe u gen ne we kpa u wasem a kwagh, mo kpa me lu anmgbiasen kpa m na u ga. Ôron kwagh bue ve ga, mo m ngu kwase, mo m ungwa iyongo u lu ôron mo la ga. Ei, je ne u dô kaan ye m tôô we tôô la kehe yum. Kpa m nenge me, m lu di ve we dim kwase ndi we la, ôron a saka kpa m kaa u ga. Nenge Deve la lu cuku ga. Ka kwagh la tseegh ne ve m lu ôron ye, kwase wam. Tyôker. Tyôker, ka nyian m fa me ka we yô, u wua Cashor ye. Mo m wua Cashor lô? Me fa ca lu ve we ga, Tyôker. Me gba lu hi che ityô, i ca wana shor ta. I duan mo. Me er kwagh la ga, shima iyol la yam. Me er kwagh ne ga. Kwagh bo ga, kwase wam. Me er ga. Ka kwagh yongo ga. Ka kwagh yongo ga. Me er kwagh la ga. Ka kwagh yongo ga. Na duku na, me er kwagh la ga. Ka we yô, u wua Cashor ye. Ka mo ga, mo kwagh. Ka nyian je m pe de me ka we yô. Ka kwagh yongo. U va ombu mo ku Cashor. Ka kwagh yongo. Yen kwagh wo. Uri iche Cashor. Yen, yen. Ka du za u yô. Teve. Sir. Wana Duku, za hana? Sir. Ôron u soo nengen a nan. Se va hen ken ityôikaa. Sha ci u se va kaa a ya, kwase ten ne a lu ngwa ga. Nahan kwagh u lu yô, a lu mu Cashor ne kehe. Hii sha iniungu i lu hen a cii, hide ken mo me ten ior ngwa ga. Agum alum a lu shin kungu shin ne ne, seer sha u ya hii u lôôn shin la la la. Ngun ne ka u pine u ten ior ngwa ga. Ikondo gba u ze. Teve. Makeranta, kpa wan a za. Teve. Ma. Teve, va ungwan kwagh anmgbianev ou lu ôron, ngô wou kpa va ungwan. I kon a lun ne kpa i ngohol bee kera ve. Zamban u me kaha kaha wan logo kpa kera ngu ga. Nahan shin me yem hen Wana Duku, a wasem u yemen a Teve a kimbir un makeranta. Me da ôr Tyôker kpa shi una venda ô. Shin m er ishima yam ô? Ka angan ka we eren we been cii, a i gba pe shi i lôhô ityô. Kwagh va tseren or je ne. Kwaghlen me gba da ôron ve tsô. Aluer vea venda kpa me fa kwagh u me er ye. Aôndo u sha ngu heregh. M fa una undun ga. Kpa Yangu, Yangu. Shi ka nyi? De yôôso, de yôôso. Shi ka nyi? Mo ka m kaa u me jime m de ve sha Aôndo ga. De yôôso. Shi ka nyi? De yôôso. Yôôso, m kaa u me hanma kwagh cii haa ikev yô. De yôôso. De yôôso, shi ka nyi? De yôôso. De yôôso. Shi ka nyi? M kaa u jime m nenge sha Aôndo. Kwagh cii yô, de yôôso. Shi ka nyi i eren? Mba Tyôker va ngohol alum hen cica kua u tsa, mba Cashor cica cii cii. Pe me due me er kwagh ken kungu kpa ngu ga. Iwer môm i me due nahan me kaha ken kungu wan inya môm ngu ga. Nahan de yôôso, Yangu. De yôôso, Yangu, can. Kpa de yôôso. M kaa u jime hanma kwagh cii kenger sha Aôndo. Cashor yan lu ityough, hanma kwagh kpa yem u nen ga. Mo u kpe gô ngu uma, shin ka nahan ga? Yô, lu van ken tar ne, lu dye, lu a kwagh, ve ngohol kpa kenger sha Aôndo, Aôndo uma la una koso. De yôôso mo tseegh, de kera vaan ga, ungwa ga? Orihom ka nan er u kwagh wea lu nahan ka i saan nan iyol. Nahan mo tseegh mo u lu a ka u lu nahan, de uren ga cii. Ve va nenge a ve iyol, ungwa ga? Aôndo uma la una nenge sha hanma kwagh cii, ungwa ga? So wa hanma kwagh cii sha ikev i Aôndo. M soo. M soo. Taver ishima, taver ishima, lu a ishima. So, ya dem je. De kera vaan ga, de kera vaan ga. Kenger sha Aôndo. I kon taver mo u henen makeranta, man taver mo shi a za hemen. Nahan m soo mer ma i da ne ijôngo yam ma a wase un u kimbin un makeranta ye. Kwagh u Wana Duku a lu ôron heen ne, mo yam nenge kwaghbo sha mi keng ga, sha ci u m nenge me, hegen mlu wase u hijir yese ne kpa. A pande hoolohoo je, inya kpa ngi kera lun ga. Man kwaghfan u i lu zuan a mi hir u kegh hegen, ka una lu lun iwasen ye. Nahan anmgbian wase ne, aluer Teve kpa a due kera, a yem hemen, una da zuan fe. Yange gen doo ga, una lu a iwasen hen vese kpaa. Nahan mo yam nenge me ka kwaghbo ga. Tyôker, u ngu ungwan kpa? Ee, m ngu ungwan. Ka me ne nôngo u me kaa ye ga. Sha mi mo yô, m va me, se va her gbogh nahan, u fan tôôn, er ve yemen a mi zange nan la doo ga, kpa ungwa u ngu akaa ga. M ungwa. Wana Duku. Ze mba kaan se, yem a wan la, ungwa ga? Ka sha mi. Ashe gen a Ter ka a lu ga. Kpa man ye vese ki gba nan kpa er kwaghbo ga. Ka sha mi. Nan va hide, ungwa ga? Ka sha mi. Nahan mo yam lumun a za. M ngu a kura saan a saan ga. Ka sha mi. Anmgbianev av Tyôker man Orpin, m wuese ne kpishi sha ci u gbenda nan u ne va ne a ngô wase u zan ken anmgbian u ngô na sha ci u zan hemen a makeranta ne. M hen me Aôndo je kpa una na iveren mlu na ker la, se kpa yan se seer henge. M wuese kpishi. Ka sha mi. Ka sha mi. Me hide me nyôr ya. Bende ka ci ne la ga, Tyôker? Ka sha mi. Sir. Kan su mi da mu ta ya. Ya se hide. So na.